Bagnino! Eccomi, signora, ai suoi ordini. Bagnino! Subito, signorina. Bagnino! Vengo! Bagnino! Vengo! Bagnino! Mizzica, che siamo, a piscaria? Bagnino! Subito! Eccomi qua, eccomi qua, signor bagnino di qualità! Bagnino! Tu jettati a mari cu tutti i robi. Bagnino! Sì, subito! Vegnu! Vegnu! E chi addivintai, a lavatrici, addivintai a Befana? Oh! Aiuto! Aiuto! Bagnino! Annego! Muoio! Aiuto! Bedda matri, San Crispino! Aiuto! E comu fu? Annego! Comu cascau? Pronto! Aspittassi! Aiuto! Aspittassi ca m'avvia a tummu! Largo! Mi tuffu! Aiuto! Mi tuffu! Aiuto! Ah, che panzata! Aiuto! Sì. Prendetemi! Acchiappatemi! E come acchiappo? Di unni a pigghiu? Per dove? E per dove volete, diamine! A pigghiu pi spaddi! Aiuto! A pigghiu pi sciddi! Salvatemi! A pigghiu per dopo! Aiuto! A pigghiu per mi! A pigghiu per mi! A pigghiu per mi! Se che mi cunfunni! Aiuto! Sì, sì, prendetemi! Dove meglio vi conviene! Aiuto! Sì, salvatemi! Sì, subito, signora, quantu mi mettu in posizione. Aiuto! S'allippassi nti mia. Mi salvi! Attenzione unni s'allippa. Aiuto! No, no, ddocu no, pi davanti. Non sbagghiassi a carrata, se no ni ni calamu a funnu tutti dui. Aiuto, a focu! A focu! Chiamate i pompieri. Signora, calma! Aiuto! Mi sta facennu cazzariari, mi sta facennu scimuniri. San Crispino, a menzu mari, mare mio. Aiuto, aiuto. Aiuto. Signora, signora, apra le cosce. Mi sbagliai. Muvissi i peri, apra le braccia, natassi, sciatassi, si ni vinissi a galla. Signora, signora, e chi è? Non parra cchiù? Sviniu. Ora a portu a riva. Forza, stinnicchiamula. Che è successo, poverina? Oh, ma, che sacciu? Presto, ci vuole la respirazione artificiale. Ma, oh, ma... Presto, presto, bagnino, si sbrighi, se no può morire. Oh, oh, un minuto, un minuto. Ci devo fare il fiatamento bocca a bocca. Ma io non l'hai fatto mai. Signora, mi scusi se approfitto della sua bocca. E chi s'allippa pi davveru? E quantu orrore, oh! Mutu statti, mmiriusu. E chi è? Si sta murmuriannu? Com'è dolce. Com'è bello e delizioso. E chi ci acchiappau, a pazzia? Ho sentito le campane suonare. Eri tu? E chi addivintai, campanaru? Sentivo la tua bocca nella mia. Sentivo un profumo acre e dolce come la droga. Signora, lei si sbaglia. Forse lei c'ha le nasche ntoppate. La prego, e chi mi vuole fari iri in galera? Ma la droga. Mio salvatore. Ma quali Salvatore? Cicciu mi chiamu. Per un attimo mi sono sentita felice. Magari io. Accanto ad un fusto così bello. Magari lei è bedda, accumprimentata, abbunnanziusa, attraenti, stinnicchiusa, pari na papara canafusa. Ah, ah, ah. Ma lo sa che io sto bene a denari? E iu staiu beni a coppi. C'amu a fari, un brisculuni? No, no, io ho corrente. E iu è a scossa elettrica. Ma no, non ha capito. Io ho conto corrente, case, cavallo. Cosicavaddu, muttatella, propoloni. E chi havi, a salumiria? Toglietevi. Guarda, sta arrivando mio marito. Levatevi. Mizzica, sta arruvannu u babbaleccu cu a pinnacchia. Largo. Mizzica, cunsumati semu. Bagnino, bagnino. A tesoro. Tu, tu, tu... Tu, tu, e chi è, occupatu? Fatemi papà, papà, papà... Signor Babbaleccu, antura papà, ora popò, chi mi sta facennu un cucchiuriari. Fatemi papà, passare! Mizzica, e chi è, na muschittaria, un terremotu? Lei è un mamà... Mamà, antura papà, ora mamà, abbissati semu. Lei è maleducato! Chi facci, ca iddu fa i pinnacchi e a mia mi dici ca sugnu maleducatu? Lei è un fa... Chi sta sgunfiannu a rota? Facchino! A stazioni! Ah. Io faccio... Mizzica, u stai vidennu chi fa? I fa troppu boni. Lei sarà diplomato in parnacchie. Io faccio una denuncia a lei. Picchì, magari a mia m'ammiscau, che ho fatto? Lei ha... Baciami vicina sulla bo... Ma la fi... Fofò. Ma la finisca! Mizzica, l'ha finiri lei, ca mi ntrunau tuttu paru paru. Lei ha baciato mia moglie in pubblico. Bum, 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 chi scassau, menzu munnu. No, no! Ho detto, lei ha baciato mia moglie in... pubblico! Ora, ora, scalanu baccalanu! Ma no, Filippo, mi ha fatto la respirazione artificiale, mi ha salvato la vita! Ah, e cocò, cocò. Cocò, cocò, che sta facendo l'ova? Ah, è così. Sì. Allora mi, mi... Mimì, Cocò, Mimì, Cocò, Mimì, Cocò, e camu nu pazzu, mi sta facennu scimuniri tuttu paru paru. E così, allora... Sì. Mi scu... Scupa. Mi scusi. Ah, ecco, certo. Dopo ca mi nprofumau tuttu paru paru. Allora, ci scusi tanto e arrivederci. Sculicenzia, e arrestai tuttu scusutu. Arrivederci. Mizzica, l'ultimu coppu si puteva magari salvari. Aiuto! Aiuto! Bagnino! Bedda matri! Cicciu! St'autru ci vuleva! Bedda matri, e d'unni spuntau! Cicciu! Sì. Amico, salvami! Vatinni! Muoio! Affugati! Oh, prendimi fra le tue braccia! Ma tu si sciamunitu tuttu paru paru! Aiuto! Maliditta virdura! Amico, muoio! Cu mia nix! Tu sbattisti a testa quannu cascasti da naca! Ciccio, salvami! Io in mezzo al mare mi sento tutto coccodrillo! E iu mi sentu tuttu scoppioni! Aiuto! Bedda matri! Aiuto, bagnino! Tutti cosi mi stannu capitannu a mia sta giornata! Aiuto, bagnino! Voglio fatta la respirazione artificiale! A casa passa! O fatti fari na lavanna di scappi vecchi!